Cha khai ase de, etia to sabi. Mitha cha khai ase. Aro etu ki? Etu mangsu ase ro. Kochu laga mangsu na. Aji kali to etu khai ekdam khai sabo de. Hoi to, khai sabi. Wow. Etia saisu. Oba nang, ami bi khai sabo do. Bhal ase etu. Aro ni ase. Aro bi dise. Etu bi khabo. Etu bosti te bana. Oba, etu bi khabi. Bishi bhal ase. Poila purana time te na. Ma baba khan etu kochu la pacha. Etu pakai na etu suka kuri na bona ase ro. Oh. Ama khan la nam te to tolut, tolut koi. Mohan to tong koi. Eki ase. Tong to eki ase. Holi aman to tong lut. Ina mati do. Lut pukuri le to nokobi. Suka kura na? Pakai kana suka kura. Oh. Etu ase. Lut pukuri to manu logote thaka mara logote koi do. Apni to etui bhabna nokuribi na. Ai, ketia rest kuribo, etui ahe, yat ahe apni ke. Manu lagane, bura khan lagane, eneka hi hoi jai. Hoi, bura khan to bhabna hi bishi dangor na. Hoi. Kam kuribo kole to napare. Kot paribo? Bhabna to bishi bhabna. Hoi. Eneka hoi ase. Aba, apni to etiya kiman years hoise? Ami 50 pungjise? 65 hobole ase. 65? Hoi. Hoile bi etiya, etiya bi takot to ase na? Nokobi na, jowan nitu na. Eneka ase o. Aro aba, apni to kiman hobole ase? Moi to 51 running. 51 running. Etiya na hole to jowan de ase. Moi to jowan ase. Hoi. Etiya hoile bi etiya. Hoi. Kali hoile bi kali. Someday hoile bi someday. Moi to etiya. Hoi, bishi smart ase, bhal. Etu khabi? Khabole bishi bhal ase de etu. Bhal ase etu. Bishi taste ase. Aji laga bacha khan to etu to nakhai do. Etu la kile? Taste, taste jana nai tai khan. Moi bi aji first time khai ase de etu. Pole pole eneka bonai. Mitha ase. Etiya first baba ke hudibo. Baba, etu family te mane maiki ase, bacha khan ase. Etu karne kina kina bhabna kuri na kam kure. Aro family la problem, sangsi tu ki ase? Ajikali tu family laga bhabna dukh tu hoile bishi ase ajikali tu. Ki karne ajikali bacha jonam hobo. Jonam hoi kena tin san na pungja kite school te pothabo. Oh. Aru etu bacha tu ki, kiman matric college pongjibo na koi kena. Baba ma khan tu hoile bishi bhabna kuri thake. Hoi. Aru eneka garam season, thanda season pass hoina garam season te lagi jale to aru bacha khan logote bimar bi bishi ahe. Hoi. Garam hoa pora na. Hoi, hoi. Ama khan nokwan tak koi. Oh. Nokwan laga bimar. Aru ma baba khan tu khua tu bhabna to bishi ase. Bacha khan school te pothabo na, aro poisa kina kamabo. Hoi. Aro chawal kinibo. Aro ajikali to hoile mangso nakhai na, bhat bi nakhai. Mangso thakile bhat khai bacha khan bi. Hoi. Ajikali to eneka hoi jaise. Poila, poila to hoile kochu bi khai, kiba bi khai kena eneka thaka ase. Hoi, hoi, hoi. Acha, etiya baba pora ekdam bhal pora koise. Thank you. Aro next, baba ke kobo. Baba, apni bi kina bhabna kore, family hoise, etiya to bacha ase, maiki ase, family te sangsi dukh to ki ase? Bishi bhal pora jani na thakibo. Ki koi khotom kuribo, ajikali laga sangsi kule. Main dukh to ki ase family te? Ki dukh pai? Etu kobi de. Main dukh hua tu, etu bimar ase, koina mon dukh hoa nohoi. Bacha khan jonam kuri ase, mota pabo na maiki pabo, maiki paile bi khushi, mota paile bi khushi, koina bhabna kuri duita bi khushi na, maiki mota. Khushi ase. Aru tai khan dangor hoa logot te school te pothabo. Hoi. To school te potha to niju ke bhabna kuri na. Hoi. Aman to likha bi najane, pura bi najane. Aru dunia kina bera ase, etu tu sukur thaka pa, etu tu dikhi ase. Hoi. Etu pura bacha khan ke puri bole di ase. Etu karne mon dukh hoa to tai khan puri bole saman. Hoi, hoi. Tai khan karne poisa toka to kota pabo. Koina dukh hoa to etu line di dukh ase aman. Oh, main family de, main dukh to etu ase na? Hoi. Acha, acha, acha. Bacha khan khushi poa to, dusra laga bacha khan to kina ase kobo na pare. Hoile bi ami laga bacha khan to dusra manu khan nisna nidile bi. Tai khan ke tuition dia fee, nohole school fee, aro pen kinibole, kitab kinibole koa time te, 100 toka manga time te 50 rupees dia. Etu, nohole 200 toka manga time te, 100 toka poa ke bi, tai ekdam khushi pura kam kura ke, moi dukh hoile bi, etu bhabna kuri nai, moi tu khushi pai ase. Bacha khan ke bi ekdam thanks di ase moi tu. Etu hi ase. Hoi, hosa ase, hosa ase. To guys, etia baba tai jun pra ki koise, family de main dukh pa, etu khan sob koi dise. Moi khan bi baba duijun pra koa etu learn kurina lobo de koina etu janai di ase, aro baba taijun ke bi bishi thanks, sob prai bless kuri dibo de koina etu janai di ase. Hi guys, etia bi baba ekta logote kotha kuri sabo. Kheti te aina ase. To baba, kheti te aha to kina lagi ase? Ekdom bhal lagi ase. Kheti nokurile to khabole napabo ro. Public karne to kheti tu hi lage ro, kheti kuribo lage. Kheti nokura manu to office te jai. Aro office te najua manu khan to kheti kuribo lage. Hoi. Hosa ase. To dukh paise na nai? Dukh to hoi thakibo. Hoi. To moi etia dukh kuribo, kal, pasor te thik hoi jabo. Hoi, hoi. Sam te thik hoi jabo. Eninga ase, manu la nem to. Hoi, hoi, hosa ase de. To aro moi question ekta hutibo de. Acha. To etia to ama ase, maiki ase na? Hoi. Bacha khan ase, to family te main problem, sangsi to ki ase? Dukh to ki ase family te? Sangsi to sob te dunia te moi khan ki hi nohoi kina poisa ase. Hoi, hoi. Poisa ase. To family te to main to bacha khan ke bhal para sabo lage na? Hoi. Aro bacha khan ke bhal para education dibo lage na? Hoi. Bacha khan ke education bi dibo lage. Etu dibole to poisa lage. Aru etu poisa pabole to kam kuribo lagibo. Etu karne number one to poisa, etu karne ma baba logot te poisa thakise bole to bacha khan bi education lobo paribo. Hoi, hoi, hoi. Hoi, imane ase na? Hoi, imane ase. Thank you de. Acha, hoi. Baba pra etia bhal pra koi dise. Thank you. Etia bi baba ekta logote kotha kuri sabo. Kheti te aina ase, baba kinaka dukh paise na nai? Ai, dukh to pai hole bi bhal ase. Bhal ase na? Hoi. Kheti kaam kura tu kinaka ase? Kheti kura tu bhal hi ase, bhal ase kobo. Acha. Etia to apni tu kiman sal hoise? Kiman years hoise? Ai, etia 60 up hoise. 60 up hoise. Hoi. To bacha khan tu kiman ase? Bacha khan tu etia soita ase. To ghor te maiki ase, ama ase. Ama nathaka time te, ama kheti te ja time te, aro alag bosti te ama jaise koile apni kina thaki ase ghor te, kina bhabna kore? Ei, tai khan tu bhal para khorai dibi koi na, maiki khan jaile bi, aro mota khan jaile bi, putli eneka patna kuri kena bhal para khorai dibi de koi kena matlab kuri thake. Oh, acha, acha. To aji kheti te aha to, mohan main to ki karne aisile? Aji to etu maiki group etu women khan laga, women khan laga bagan te, women nimite etu charu lagabole ahi ase. Oh, mohan church na? Hoi, hoi, church laga, hoi, hoi. Acha. Bhal ase. Acha, moi jun la video manu khan pra bishi sai ase, to manu khan ke ki kobole mon ase? Oi, sob nichu nichu jaga thaka time te etu group laga nohoile etu group laga to manu ekjun ekjun jama kuri kena kora to group laga ase. Etu pura interest pura kam kurile thi group to dangor hoi jabo na. Hoi, hoi. Etu nimite interest lobo lage. Hoi, hoi. Group kam nimite. Bhagwan nimite koa etu hoise. Hoi, hoi, hoi. Hosa ase dei. Etia toh chukri logote kotha kuri sabo. Age age te toh baba khan logote aro ama khan logote na kotha kuri thakise. Toh bhoni, apni kheti te aha toh kinaka? Bhal na biya ase? Toh bishi bhal ase, aro dukh bi pai, hoilebi upai nai. Bosti ke thaka time te dukh napaile, kun jaga te dukh pao na. Dukh pa time te he khabole la toh ena pai. Toh ba kheti ke jabo. Aji toh sao sanyu khan lote jai ase kheti ke, tahan te help kuribole. Toh mohan sob bi ekilot dukh pai ase. Aji toh pani bi bishi girise. Etu pra kam bi kina nokuri na ase. Hoi, hoi. Pani bi gira ba, kam bi kina nokuri hoile bi. Toh ajikali toh apni toh ki kuri thake? Ghor te thake na, kheti te ketia ba jai na, kote kote berai thake? Kheti ke bi jai, ghor te bi thake. Toh ghor te thaka time te toh ki kuri thake? Ghor te thaka time te bi maiki ase toh ghor te kuri bole la bishi thake, maiki khan hoa ba toh. Family khan ba bi alag manu khan lote shadi kuribo koa time te toh kam kuri bole la etu hi pabo ena koi, maiki khan te toh etu ba ghor te thakile bi eku nakuri na bohi bole napare, maiki ekta hoa ba. Hoi, hoi, hosa ase de etu. Etia toh apni toh kiman years hoise? Eku idea nai. Moi etia 20 years hoise. 20 years? 20 years hoile bi etia tak normally dangor kuri na ase. Saole ro bishi bacha dikhi hoile bi 20 years hoise. Eh, yate bi bhoni ekta ase. Bhoni, apni kobole eku ase na nai? Kheti te aha toh dukh pai na? Hoi, pai. Dukh pai. Bishi pai. Pai, bhal bi ase, kheti bhal bi ase. Aro apni toh kiman years ase? Same hi ase. Same, 20 years na? Toh ghor te thaka toh ki ki kuri thake? Kam na, bishi toh kheti te jai na ghor te thake? Kheti bishi jai. Kheti te bishi jai. Etu lai thikai lui aro. Oh. Toh kheti te kam kura toh apni toh sob pari na thakibo la. Hoi toh, expert ase. Hoi, hoi, hoi. Ghor la kam bi kure. Toh ghor la kam kura bhal ase na, kheti la kam kura bhal ase? Apni duijun bi? Ghor te thaka la toh moi hisab te moi kheti ke jai na, ki ki khan kam kura, etu hi bishi bhal hobo nisna ase. Kheti te jai na? Bishi interest ase. Kheti ke ja aro kha lua bi nai pai. Aro manu nisna bishi kam kura na parile bi kheti ke jaise koile toh bishi interest ekta ase. Hoi, kheti te bhat kha toh ekdam alag taste ase. Hoi, bishi bhal ase. Taste bi ena bishi bhal ase. Hoi, hoi, hoi. Moikhan la video manu khan pra sai ase, toh apni khan, apni duijun eku kobole ase na nai? Moi la subscriber, viewers khan ke eku kobole ase? Apni khan ba sob manu ba support kurina aha karne bishi khushi paise. Aro notun manu khan bi tai la channel toh subscribe kuri dibi, like and share kuri dibi de, koina etu janai di ase. Okay, okay, thank you. Like, share, subscribe and subscribe. Ama logote kotha olop kuri sabo. Kheti te ahina ase, aji toh pani bi bishi girise, etu pra bishi dukh paise. Te olop rest kuri ase. Toh ama, kheti te aha toh kina lagi ase? Bishi bhal ase, moja ase de. Aro dukh bi bisi paise na? Bisi pai. Olop solop olabo neki koi na saru hali bole ahise de. Aya, hosa ase. Ekta family la ama ase toh family te na, ama. Family te main dukh toh ki ase? Aya, poisa soisa na thakile bisi dukh hoise manu toh. Etu pra business kuri bole saru hali bole aha. Aro main toh bacha khan education di bole bisi bhabna kuri na, na kenaka? Hoi toh, ghor te? Bacha khan age te kinaka jabo na koi kene. Hoi, hoi, hoi. Hosa ase. Pani gira pra olop rest kura. Hoi, aro bhat khai na kam kuribo na? Bhat kha pisot aro kam kuribo. Hoi, hoi. Bhat bhal pra khabo, thik khabo. Kheti te kha toh bisi taste ase. Hoi, hoi.